الانشراح، یعنی کہِ ألم نشرح لك صدرك۔ اَمیُک سورس ناو چھُ سورۃ الانشراح۔ یہِ چھُ مکی سورہ۔ گۄڈٕ پَرو أسۍ اَصٕل پٲٹھۍ، پَتہٕ اَتھ منٛز چھِ قواعد زٕ ترٛےٚ یِم اَہَم تہٕ بہتریٖن چھِ سانہِ خٲطرٕ، یِم اَسہِ نوٗرانی قاعدَس منٛز پٔرمٕتۍ، تِم کَرو اَتھ منٛز اِستعمال۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم۔ ألم نشرح لك صدرك۔ یِم چھِنہٕ کینٛہہ غلطی تیٖژاہ کینٛہہ، اور توتہِ تھاوو دھیان۔ ألم نشرح لك، اَکھ گوٚو حا، بیٛاکھ گوٚو ہا۔ أسۍ چھِ پَران ألم نشرح لك صدرك۔ نہ، اَتٮ۪تھ چھُ یہِ حا۔ ألم نشرح لك صدرك۔ ألم نشرح لك، تھوڑا گژھِ سیٖٹی ہِنٛدۍ نیران حاہَس۔ ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا، ووضعنا، و، دال عین پیش دع، ووضعنا. یہِ چھُ غلط۔ ووضعنا چھُنہٕ کینٛہہ، بلکہِ چھُ ووضعنا۔ ووضعنا چھُ غلط، بلکہِ چھُ ووضعنا، ضاد عین زبر ضع۔ ووضعنا عنك وزرك، غلط۔ ووضعنا عنك وزرك۔ عن کیٛازِ پوٚر اَسہِ؟ تِکیٛازِ نوٗن ساکنہِ پَتہٕ چھُ آمُت کاف، کاف چھُ حروفِ اِخفا منٛز۔ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك۔ ترٛیٚیِم آیت۔ الذي، ذي یا مدٕ، یا مدٕ پَتہٕ چھِ ہمزہ آمُت الفہِ شکلہِ منٛز، یعنی مدِ منفصل۔ الذي أنقض ظهرك۔ أنقض ظهرك نہٕ کینٛہہ، بلکہِ أنقض ظ۔ اَکھ گوٚو ضاد، بیٛاکھ گوٚو ظا۔ یِم چھِ دۄنوَے آمٕتۍ۔ أنقض ظهرك۔ ضاد چھُ پوٗرٕ کَرُن۔ أنقض ظهرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك۔ سِمپل۔ فإن، نوٗن پٮ۪ٹھ تشدیٖد، غنہ، فإن مع العسر يسرا۔ اَصلی چھُ يسرًا۔ مےٚ ووٚن پٔتمِس سبقس منٛز، ییٚلہِ دۄن زبرن وقف آسہِ کَرُن، اَکھ زبر چھِ ژَٹٕنۍ، سۄ زبر الفس سۭتۍ یِوان پرنہٕ۔ دو زبر وقف کرنا ہو تو ایک الف کے ساتھ پڑھا جائے گا۔ نہیں، اَکھ زبر چھِ ژَٹٕنۍ ییٚلہِ وقف، ییٚلہِ رُکو، اگر نہٕ رُکو تیٚلہِ چھِ پَرُن سیوٚدُے، فإن مع العسر يسرا، إن مع۔ أسۍ رُکۍ، اَسہِ ترٛوو شاہ، اَسہِ پوٚر فإن مع العسر يسرا، أکِس الفس سۭتۍ۔ اَمہِ پَتہٕ چھِ یِہوٚے بیٚیہِ سِمپل۔ إن، نوٗن پٮ۪ٹھ تشدیٖد، غنہ، إن مع العسر يسرا۔ اَتٮ۪تھ ترٛوو شاہ، اَتٮ۪تھ کوٚر وقف دۄن زبرن پٮ۪ٹھ اَسہِ۔ فإذا فرغت فانصب، فانصب چھُنہٕ کینٛہہ، بلکہِ فانصب، نوٗن ساکنہِ پَتہٕ آمُت صاد، صاد چھُ حروفِ اِخفا منٛز۔ وإلى ربك، ربك نہٕ کینٛہہ، بلکہِ را پٮ۪ٹھ زبر، را گژھِ پوٗرٕ۔ وإلى ربك فارغب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. صدق الله العلي العظيم. سر کرا سٹارٹ۔ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك. ووضعنا چھُنہٕ، بلکہِ ووضع، ضاد عین زبر ضع۔ ووضعنا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. بس حض۔ بس حض، ٹھیٖک۔ بیٚیہِ ما حض پَرو کینٛہہ؟ ڈاکٹر صٲب، بیٚیہِ ما حض کینٛہہ؟ بس، شُکریہ۔ اگرے تُہۍ پَرو بیٛاکھ سورت تہِ۔ اگر تُہۍ ؤنِو، بہٕ پَرناو بیٛاکھ سورت۔ پَرو حض تیٚلہِ یہِ۔ والضحى۔ ٹھیٖک چھُ۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ دوٚیِم سورہ چھُ سورۃ الضحیٰ۔ یہِ تہِ چھُ مکی یہِ سورہ۔ والضحى، اکثر تہٕ بیشتر گٔمٕژ آو پَرُن اَسہِ اَتھ وَدُّحا۔ وَدُّحا چھُنہٕ کینٛہہ، بلکہِ والضحیٰ۔ اَتھ چھِ ضا، نہ کہِ زا۔ والضحیٰ۔ والضحیٰ۔ بیٚیہِ تھٲیِو، اَتھ چھُنہٕ دال کینٛہہ، بلکہِ چھِ ضا۔ والضحیٰ۔ واللیل اذا سجیٰ۔ گۄڈٕ پَرٕ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ بہٕ سٲلِم، پَتہٕ تھٲیِو نظر۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى، والضحى نہٕ کینٛہہ بلکہِ والضحى. والليل إذا سجى، ٹھیٖک۔ ما ودعك، ما ودعك، سختی سان، ودعك، رب نہٕ کینٛہہ بلکہِ ربك وما قلى۔ ما ودعك ربك وما قلى۔ قلى نہٕ کینٛہہ بلکہِ قاف زبر قا، خص ضغط قظ، حرفِ مستعلیہ منٛز قاف۔ والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. اَتھ منٛز چھِ کٕہٕنۍ قواعد۔ ولسوف يعطيك ربك، را گژھِ پُر۔ فترضى، سِمپل۔ ألم يجدك، ألم يجد، يجد نہٕ کینٛہہ بلکہِ ألم يجد، جیٖم دال زیر جد، جد، قلقلہ۔ ألم يجدك يتيما، تنویٖن پتہٕ چھِ آمٕژ فا، اخفا۔ ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضا، ضاد الف زبر ضا، الف مدہ پتہٕ چھِ آمٕژ لام تشدیٖد، یعنی حرفِ مدہ پتہٕ چھِ آمٕژ تشدیٖد۔ ییٚلہِ حرفِ مدہ پتہٕ جزم تشدیٖد یِیہِ، تیٚلہِ گژھِ مدِ لازم۔ ووجدك ضالا، بیٚیہِ چھِ تنویٖن پتہٕ آمُت یہِ کیٛاہ؟ تنویٖن پتہٕ چھِ آمُت فا یور، اخفا سۭتۍ۔ ووجدك ضالا فهدى۔ مدِ لازم چھُ واریاہَن زیٹھراوُن۔ ووجدك ضالا فهدى۔ یِتھَے کٔنۍ اَتھ بیٚیہِ ووجدك عا، مدِ متصل، الف مد پتہٕ آمُت ہمزہ پننہِ شکلہِ، یہِ کیٛاہ تلقینی پننہِ شکلہِ مدِ متصل۔ اَمہِ پتہٕ چھِ بیٚیہِ تنویٖن پتہٕ آمُت فا، اخفا سۭتۍ۔ ووجدك عائلا فأغنى. فأما مل، فأما مل چھُ غلط، بلکہِ چھُ فأما مل، فأما چھُنہٕ کینٛہہ۔ فا زبر فا، ہمزہ میٖم زبر ام، فأم، میٖم لام زبر مل، فأمل۔ فأما مل چھُنہٕ کینٛہہ، بلکہِ فأما اليتيم فلا تقهر۔ اَمہِ پتہٕ بیٚیہِ مدِ متصل۔ وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك، را گژھِ پُر۔ وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. سر، پٔرِو حض۔ بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك، ألم يجدك. ألم يجد، جد، قلقلة. ألم يجد. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. مۄکلیٛاو یہِ سورہ، سورہ ضحیٰ۔ انشاءاللہ پَرو صُبحس سورۃ اللیل۔ جی، انشاءاللہ۔ چھِ حض اِجازت اَسہِ سر؟ ٹھیٖک حض چھُ۔ السلام علیکُم۔ السلام۔